ဂီၤလၢအဂ့ၤ, နံၤလၢအဂ့ၤ, ဟါလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခဲလၢာ်. တနံၤညါန့ၣ် အဲၣ်ဒိးပာ်ဖျါလီၤတံၢ်က့ၤန့ၢ်သုတၢ်ကစီၣ်ဘၣ်ဃးလၢသုးက့ 6 သုးရ့ၣ် 18 ထီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒုၣ်ဒါကျိာ်တၢ်လီၢ်မ့ၢ်နီၤ, အသုးကလၢၤတၢ်လီၢ်အဃိန့ၣ်, ဒီးတနံၤညါန့ၣ် ယထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ KIC ပာ်ဖျါက့ၤဝဲဒၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးလၢ အဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်ပူၤမ့ၢ်နီၤ, ကကဲအီၤဒုန့ၣ် ဒီးယကဖးဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်ခိၣ်တီမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကျိချံပှၤသၣ်လၢတၢ်မၤန့ၢ်ဝဲလၢတၢ်ထီၣ်ဒုးကျိာ်ပယီၤသုးကလၢၤအပူၤတဖၣ် KNU ထုးထီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢကညီကီၢ်စဲၣ်ကီၢ်တရံးကီၢ်ဆၣ်ကလံၤထံးဖဲမဟါန့ၣ် တၢ်နုာ်လီၤခးဝဲကျိာ်ပယီၤသုးကလၢၤဒီး ကျိချံပှၤသၣ်လၢတၢ်မၤန့ၢ်အီၤလၢသုးကလၢၤပူၤတဖၣ်အံၤ KNU ထုးထီၣ်ပာ်ဖျါဝဲတနံၤအံၤ ဖဲလါ September 21 သီန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲမဟါလါ September 20 သီ မုၢ်ဃ့ၢ်လီၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ် KNLA သုးရ့ၣ် 18 ဒီး တီနီၣ်သုးကျိၤ SOG သုးပာ်ဖှိၣ်တဖၣ် နုာ်လီၤခးမၤန့ၢ်ကွံာ်ဝဲပယီၤသုးခီၣ်ချ့သုးရ့ၣ် ခမရ 557 သုးကလၢၤလၢအအိၣ်ဖဲကျိာ်သဝီပူၤအံၤလံန့ၣ်လီၤ. တၢ်ထီၣ်မၤန့ၢ်သုးကလၢၤဘျီဝဲအံၤအပူၤန့ၣ် တၢ်မၤန့ၢ်ဝဲ RPG, BA 100 ကျိဖးဒိၣ်အပျီ, စဲးလး AK, MAS Sniper, MA4, MAK, MA1, MA3, MA5 ဒီး MG3 ကျိတဖၣ်ဃုာ်ဒီး MA အဒၢ, 9 mm, 16 အဒၢ, Sniper အဒၢ, 60 mm, 73 mm, 40 mm, BA 109 စုကွံာ်မ့ၣ်ပိၢ်, 73 ဘျါအ့ၣ်ဘိ, စဲးလးချံ, AK အဒၢ, စဲးကတိၤတၢ်, လီတဲစိ, ကပစ 5.56 ဒီး MA5 အချံတဖၣ် အါအါဂီၢ်ဂီၢ်အဂ့ၢ်န့ၣ် KNU လံာ်တၢ်ပာ်ဖျါအပူၤပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢန့ၣ်အမဲာ်ညါတၢ်ထီၣ်မၤန့ၢ်သုးမီၤစိရိၤအသုးကလၢၤဘျီဝဲအံၤအပူၤန့ၣ် ပယီၤသုးတကပၤသံဝဲဒၣ်နွံဂၤဒီး တၢ်ဖီၣ်သမူန့ၢ်ဝဲ ပယီၤသုးလၢအဘၣ်ဒိခံဂၤစ့ၢ်ကီးအဂ့ၢ်န့ၣ် KNU အလံာ်ပာ်ဖျါအပူၤ ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်လၢ KIC ကွဲးပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် KNU တၢ်ကစီၣ်အတၢ်ကွဲးဖျါကအိၣ်ဝဲဒၣ်ပှဲၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးအဂၤတခါဒ်န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါစ့ၢ်ကီးလၢ တနံၤညါအံၤ ဒီးမၤကၢစ့ၢ်ကီး ဝဲဒၣ်ဒုၣ်ဒါတၢ်ဒုးကဲထီၣ်အိၣ်တဘျုးတီၤညါမ့ၢ်နီၤ. ဖဲမၤကၢအသီ 20 အနံၤစ့ၢ်ကီး ဟါခီလီၤ 1 နၣ်ရံၣ် 5 မံးနံးတုၤလီၤလၢ 2 နၣ်ရံၣ်အမံးနံး 10 မ့ၢ်နီၤ. ပပှၤသုးရ့ၣ် 103 ပာ်ဖှိၣ်အသး ဘၣ်သဂၢၢ်ခးလိာ်သးဒီးဒုၣ်ဒါဖဲထံဝါမံၤထါ ဒီးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ခးလိာ်သးတဘျီညါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒုၣ်ဒါသံထဲလဲၣ်အီၤဒုး ပတသ့ၣ်ညါဘၣ်. ဘံၣ်ဘၢသုးရ့ၣ်လီၤဆီ အတၢ်ဘၣ်သဂၢၢ်ခးလိာ်သးဒီးဒုၣ်ဒါအိၣ်ဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးဖဲမၤကၢ လၢအသီ 20 နံၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲမၤကၢ အသီ 20, 9 လါ 2022 အနံၣ်စ့ၢ်ကီး လၢလ့ဂီၤတကပၤ ဒုၣ်ဒါန့ၣ် ပှၤခးန့ၣ် အသံဝဲဒၣ်ခံဂၤ ဒီးတနံၤညါအံၤန့ၣ် လၢလ့ဂီၤတကပၤ ဖဲဂီၤခီတကပၤအံၤန့ၣ် ပှၤခးအီၤန့ၣ် အသံဝဲဒၣ် ယတယၤန့ၣ်သၢဂၤ အါန့ၢ်လွံၢ်ဂၤသ့မ့ၢ်နီၤ. ဒီးတနံၤညါအံၤ 21 သီ 9 လါ 2022 အနံၣ်အံၤစ့ၢ်ကီး ဒီးလၢတၢ်သ့ၣ်ဘီဘိတကပၤစ့ၢ်ကီး တနံၤညါအံၤန့ၣ် လီၤဝဲဒၣ်လွံၢ်ဂၤ. တနံၤညါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ပာ်ဖှိၣ်အီၤဒုးန့ၣ် အဝဲဒၣ်သံဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ်နွံဂၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးပမ့ၢ်က့ၤကွၢ်ဒၣ်လၢ အဒိနမ့ၢ်က့ၤဂံၢ်ဝဲဒၣ်တနံၤမ့မ့ၢ်နွံဂၤ ပာ်ဖဲစးကတၢၢ်ယဲၢ်ဂၤန့ၣ် တလါန့ၣ် ကန့ၢ်ထဲလဲၣ်မ့ၢ်နီၤ, ကသံထဲလဲၣ် ပယီၤသုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢပယီၤသုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတၢ်သံတၢ်ပှၢ်အါ ဒီးဆိကမိၣ်သးလၢတၢ်လဲၤခီဖျိသ့ၣ်တဖၣ်စှၤဝဲဒိၣ်မးမ့ၢ်နီၤ. လၢတၢ်ဒုးတကပၤန့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်လၢပဝဲ ကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ KNDO မ့ၢ်ဂ့ၤ ဖဲလၢတၢ်ပာ်ပတုာ်တၢ်ခးအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပဝဲဒၣ်ပသုးမုၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ပှၤဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်သုးတၢ်မၤလိ ဂံၢ်ခီၣ်ထံးတၢ်မၤလိ အစှၤကတၢၢ် 3 လါ ကိးဂၤဒဲးကဘၣ်ဖျိဝဲဒီး တကးဒံးဘၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်လၢ အဝဲသုးခိၣ်ဖိ ဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ် commando ခိၣ်ပၢသုးတၢ်မၤလိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖျိဝဲဒၣ်ဂီၢ်မုၢ်ဂီၢ်ပၤ လၢသုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒီးဃၣ်ဃၣ် ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပှၤလၢ ဘၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ခးကျိဖးဒိၣ် ထီၣ်မံၤပီၤတၢ်မၤလိမ့ၢ်ဂ့ၤ, အဝဲဒၣ်တၢ်သိၣ်လိဝဲဒၣ်မ့ၣ်ပိၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ကလုာ်ကလုာ်မ့ၢ်နီၤ. လၢတၢ်ပတုာ်တၢ်ခးအဆၢကတီၢ်အံၤန့ၣ် လၢပသုးမုၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ဟံးန့ၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒီး မၤဂ့ၤထီၣ်ဂံၢ်ဘါ မၤဂ့ၤထီၣ် တၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ တၢ်လၢကြၢးမၤလိန့ၢ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးတကးဒံးဘၣ် တုၤမ့ၢ်လၢပထံၣ်ဘၣ်ဒၣ်လၢ ပယီၤသ့ဝဲဒၣ်အနးဝံၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ဒၣ်လၢသုးမုၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ် ပှၤလၢအဒုးတၢ်ဖျိစိ. ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်န့ၣ် သုထံၣ်ဘၣ်သုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒီးဃၣ်ဃၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်မၤသကိးတၢ် ဖီၣ်သကိးစုတဂၤလၢအလီၢ်တဂၤလၢအမူဒါ လၢသုးက့တဘ့ၣ်ဒၣ်ဝဲစုာ်စုာ်, ပှၤလၢအခးတၢ်လၢအလီၢ်, ပှၤလၢဝံစိာ်တီဆှၢတၢ်လၢအလီၢ် ဒီးပှၤ လၢဂဲၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးလၢအလီၢ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲဒၣ်လၢတၢ်တကတီၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ အဝဲဒၣ်ပကတဲာ်ကတီၤသးန့ၣ်ဒီဒူၣ်ညါ ဒီးတၢ်စုကဝဲၤစ့ၢ်ကီး ပကတဲာ်ကတီၤသးန့ၣ် တဘျုးမျိၤညါ. အဃိန့ၣ် လၢပမ့ၢ်ကွၢ်လၢအပီလဲခနၤန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒၣ်လၢ တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် မ့ၢ်တလၢတပှဲၤ 100 မျးကယၤဘၣ်နာ်က့န့ၣ် 70, 80 မျးကယၤဒုးလၢပကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ်ဒီးပဝဲသးကရၢ KNU သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟံးမူဟံးဒါလၢသုးတက့ၢ် ဒီးဖီၣ်ဝဲဒၣ်ဖးန့ၢ်ပူၤညါ မၤဝဲဒၣ်တၢ် ဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့ဒီး ဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်သုးတၢ်မၤလိမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်လၢသုးမုၢ်ဒိၣ်တဖၣ်ကြၢးမၤလိသ့ၣ်တဖၣ် လၢခိၣ်နၢ်တၢ်မၤလိသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤမ့ၢ်နီၤ, မ့ၢ်တၢ်လၢအကဲဘျုးလၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်တခါ. နာ်က့အီၤဒုဒီး တၢ်လၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဒီး အဘၣ်ခဲလၢာ်တအိၣ်ဘၣ် ဒီးအကမၣ်စ့ၢ်ကီးခဲလၢာ်တအိၣ်ဘၣ် ဒီးအစုခဲလၢာ်တအိၣ်ဘၣ် ဒီးကမၤနၢၤတၢ်ခဲလၢာ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် တသ့စ့ၢ်ကီးဘၣ်. အဃိန့ၣ် လၢတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢအိၣ်ဒီးပှၤဆၢကတီၢ်ဒီး ပကြၢးမၤသကိး သူၣ်ထီၣ်သကိး ဒီးပသ့ၣ်ညါစ့ၢ်ကီးလၢပဝဲကညီဖိလၢကီၢ်ချၢသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး လၢတၢ်အိၣ်သးတခါဖီခိၣ်န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကျိၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၤစၢၤလီၤဝဲ ဒီးကတီၤစၢၤဝဲဒၣ်သုးမုၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ် တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်သိၣ်လိဂီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်တမံၤဂ့ၤတမံၤဂ့ၤ ဒီးပှ့ၤစၢၤတၢ်စုကဝဲၤမ့ၢ်ဂ့ၤ ပဝဲကညီဖိလၢကီၢ်ချၢသ့ၣ်တဖၣ် ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်အသး ဒီးပာ်ဃူပာ်ဖိးအသး ကျဲးစၢးမၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ခီဖျိလၢတၢ်မၤသကိးတၢ်လၢအလီၢ်အကျဲသနၢၣ်ဒၣ်ဝဲ, ထံဖိကီၢ်ဖိလၢအလီၢ်, ကီၢ်ချၢလၢအလီၢ်, ကီၢ်ပူၤလၢအလီၢ်, သုးမုၢ်ဒိၣ်လၢအလီၢ်, ပဒိၣ်လၢအလီၢ်အဃိန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢတၢ်မၤနၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲအါထီၣ်ဝဲရုၢ်ရုၢ်လီၤ. ခီဖျိလၢပအိၣ်ဒီး တၢ်ဃူတၢ်ဖိးမ့ၢ်တလၢပှဲၤဘၣ်နာ်က့ ပအိၣ်ဒီး အဝဲဒၣ် တၢ်ပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးသးအဃိန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ ကမျၢၢ်လၢအိၣ်လၢခူပူၤဝ့ၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ် ဟဲထီၣ်ဃ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ ဟီၣ်ကဝီၤပူၤကီၢ်သူလ့ၤအပူၤ အိၣ်အါမး. ခီဖျိလၢ ပမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကရၢကရိတဖုလၢလဲၤကွၢ်လိဒီး အဃိန့ၣ် ပှၤဟဲပာ်ဂံၢ်ပာ်ဘါဝဲဒၣ် ပ ဝဲကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ ကီၢ်သူလ့ၤမ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤတခါ. အဃိန့ၣ်လၢ ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲတခါလၢ ပဝဲကညီဖိခဲလၢာ်န့ၣ် ပကြၢးပာ်ဂံၢ်ပာ်ဘါလိာ်သး ဒီးပကြၢး အဝဲဒၣ်ကၠီကဖီလိာ်အသး လၢပကမၤနၢၤဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢလၢတဘျီညါအံၤမ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ပကပာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိး တၢ်တဲ တၢ်ကစီၣ်လၢအပတီၢ်လၢအထီၣ်ဘးလၢပပှၤကလုာ်အဖီခိၣ်ဒ်သိးဒီး ပပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်ကအိၣ်ဒီးတၢ်ဟံးစုနဲၣ်ကျဲအသးလၢအဂ့ၤ ကပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးတၢ် လၢအလီၢ်အကျဲဒၣ်ဝဲစုာ်စုာ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢခံကတၢၢ်ဒီး အဝဲဒၣ်ပကမၤသကိးတၢ်လၢအဂ့ၤ လၢပတၢ်ပၢၢ်ဆၢကမၤနၢၤတၢ်လၢအဆိအချ့န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးလၢသုဒိကနၣ်ဘၣ်တၢ်ကစီၣ်ဖုၣ်ကိာ်.